Булагай тунгалаг аршаан мэтэ бурьялжа байг лэ буряад хэлэмнай. Буурал эсэгын мүнхэ захяадал бүхэжэжэ байг лэ буряад хэлэмнай. Багша, буряад хэлэнэй багша, түрүүшын багша. Эгээл түрүүшын багшын энхэргэн һайхан шарай хүн бүхэнэй сэдьхэлдэ үлэдэг, хододоо зөөлэхэнөөр һанагдадаг. Энэл багша үхибүүн бүхэнэй сэдьхэл зүрхэндэ Үзэглэл номһоо эхилэн һайхан үрэ тарижа, үхибүүдэй ёһотой хүн болохо харгыдань эгээн түрүүшын алхам зүб табижа үгэдэг. Манай Зэдын аймаг соо бэлиг шадабаряараа бэрхэ эхин ангиин багшанар олон. Тэдэнэй нэгэн манай һургуулиин багша Шарапова Наталья Цыреновна болоно. Багшын хүнгэн бэшэ ажалда Наталья Цыреновна өөрыгөө зорюулжа, эдир жаахан үхибүүдые эрдэмэй орьёл өөдэ залан, ажалдаа эдэбхитэйгээр, үхибүүдтээ дуратайгаар гэһэн уряал доро мүнөө сагай ФГОС-ой эрилтээр хараалагдаһан элдэб онол аргануудые хэрэглэн ажалаа ябуулхые оролдоно. Эгээн түрүүшын багшамнай, энхэргэн хайрата эжымнай, сэдьхэл зүрхэнэймнай оёорто сэнтэйхэн мэдэрэл үлөөгөөлтэ. Баяр баясхаланиие хүргэнэбди танда. Эльгэ зүрхэндэ орожо шэнгэһэн жэнхэни буряад түрэл хэлэеэ, үндэһэн соёл болбосоролоо, алтан ёһо заншалаа алдангүй сахижа ябая гэһэн уряал доро манай багша түрэлхидтэеэ нягта холбоотойгоор ажалаа ябуулдаг. Алтан үзэгэй номой удхаанайхан ажалша бэрхэ минии багша. Зүүдэн гэмээр ухааемни зүбөөр залаа минии багша. Сэнгүү эдир зүрхыемни сэсэн болгоо минии багша. Замбуулинда замыемни заажа үгөө минии багша. Элинсэг хулинсагай сахижа ябаһан мүнхэ заяатай уг изагуураа, нангин хэлэеэ гамнан сахижа ябаһан эрхим багшадаа, Наталья Цыреновнадаа алтан дэлхэйн бүхы сайниие хүсэнэбди.